राम राम म्हारा दादा ना, सब जना के इंदर पटेल को नमस्कार न राम राम। तमने न हमने सबने देख्यो होगो मित्र हुण कि लाग्या हुआ में ज्यादा लागे। हमारे जद कड़की रहे नी, हमारे जेब में पैसा नी रहे नी, हम कीं जावां तो गाड़ी में पेट्रोल भी खूटे, गाड़ी पंचर भी होए, अन ओगलो पावणो भी मिले, जिका साथे हमारे खर्चो करनो पड़े। जिन दन घर दूध खुटिया नी, उन दन पावणा आवस ही, उनको बाप नी माने पावणा को। अन जिन दन घर में रोटी खुटिया, उन दन छोरा छोरी के ज्यादा भूख लागे न छोरा छोरी का पापा भी घड़ी घड़ी है उन्हें और रोटा की टोपली कने आई न उब्बी जाए कि आज रोटी जल्दी खुटी गई हो, आज रोटी जल्दी कसे खुटी गई। तो यह इन जग की रीत है, प्रकृति को असो है बाबा, कि जद हमारे पानी की जरूरत रहे तो पानी नी पड़े, जद ठंड की जरूरत रहे तो ठंड नी पड़े। जो हमारे चावो वो नी मिले, जो हमारे नी चावो वो मिले। अब इना गर्मी का मौसम में हमारे खेती बाड़ी ना सुधारनी थी, ब्याव शादी ना करना था, माता ना पूजनी थी, आने वाला साल को पूरो लेखो जोखो, खाद पटकना न 50 तरह का काम ना था। हर आदमी का व्यापार करनो थो, किसान के खेती को काम थो। अन यो पापी कोरोना आई गयो, यो कोरोना आई गयो हमारा देश में, कोरोना के 19, कई मालूम कई है यो वायरस, यो मनक से मनक में फैले। हाँ, अने इका जद में जो ई जाए, इके पकड़ में ई जाए, उके छोड़े नी, उका मिलने वाला ना के पकड़ ले। तो हमार सबका अभी हमारा मोदी जी, लोग हुण की रिया था, मोदी जी जैसे की रिया था कि अच्छा दिन आएगा, अच्छा दिन आएगा, अच्छा दिन आएगा। अब अच्छा दिन कीका लिए आवे न कीका लिए नी आवे, या सबका समझ की बात है। अभी देखो, आदमी बीड़ी सिगरेट नी पिए, दारू नी पिए, दन भर आई में भागे नी, तो बेरा ना खुश, घर के महिला मंडल खुश। टीवी पर रामायण न महाभारत आई री, तो घर का बुजुर्ग ना खुश। अन वो शक्तिमान ने ये दूसरा असा नाटक ना आई रिया, बच्चा बच्ची का, तो बच्चा बच्ची भी खुश। तो सब खुश है दादा, इससे ज्यादा हजू अच्छा दिन कहाँ का आवे? ये असा अच्छा दिन है भैया। तो कुल मिलन अभी बात अपन कां की करी रे, वा सुन लो कि लाग्या हुआ में ज्यादा लागे। इका लिए तो ये कहावत बने कि जिका भाग में भोगा न करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा। मित्र हुण, अपना सबके इना लॉकडाउन में घर में ज रहनो है, घर में ज आनंद लेना है अपना जिंदगी का। न हूँ भी घर में ज, यो पच्छे वॉलपेपर लगायो है खेती किसानी से संबंधित, ताकि आपका असो आभास होतो रहे कि हाँ, इंदर पटेल को वीडियो यो भी ओरिजिनल है। यो पच्छे हूँ पेला खेत की खिड़की में से पच्छे वॉलपेपर बनायो न फिर लगायो न फिर तमारे बने कमरा में से जी रियो हूँ, वो हूँ भी लॉकडाउन को पालन करी रियो हूँ, तमारे भी करनो है। हालांकि हमारा गांव ग्रामीण क्षेत्र ना में जो या खेती किसानी वो काम करने के लिए सरकार ने हमारे छूट दी है नी, हमारा बहुत सारा भैया ना इको भी नाजायज फायदो उठाई रिया है। गामा गाम अभी भी पत्ती खेलनो बंद ज नी हुआ है। अने भेळा हुई ने एक दूसरा से बात करनो, अरे आज फलाना गाम में इयो, आज ढिमकणा गाम में इयो ने, आज माँ असो रस्तो बंद कर दियो ने, ये बात ना करने को जबरन भेळा होनो भी बंद थोड़ी हुआ है। ये तो एक आधो जब तक लपेट आई नी, नी, जब तक दूसरा नी भागेगा हो। तो इकाले पेला से ज पानी पेला पाळ बांध लो न अपना अपना घर में बैठो, कई खास काम होय तो निकली न जई न एकला करी नी जाओ। कां का गाम में कई हुयो, वा न्यूज बाद में मालूम पड़ी जाएगी, नरा व्हाट्सएप पे भेज दे अपने तो। तो अपना अभी बात से नी भटकी रहे, पेला तो वा कहावत तमारे वा बता दूं, इकाले तो वा कहावत बनी कि जिका भाग में भोगा न करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा। हैं? मतलब, कां की जगह भी जाओ नी। अब ये बात जो है भेरिया की, तो ब्याव अपन ने पिछला साल, 2 साल पेला कर दियो। अब ये उका भाई की बात है ये। हाँ, भेरिया को भाई शेरियो, भेरिया को भाई शेरियो, भेरिया का बा को छोरो शेरियो। अन जैसे ज कई मालूम उना परिवार का ऊपर उना भगवान की असी कई वोटन रीगी है कि कई मान रीगी उना परिवार की, कि उना भेरिया को ब्याव बड़ी मुश्किल से 21, 22, 23 साल को हुई गयो, जद हुयो, कड़क उम्र में इतनी जमीन जायदाद होने का बाद, अन अब उका बा को छोरो शेरियो फंसी गयो, शेरियो 24-25 साल को हुई गयो ने, अबार उको ब्याव होने वालो, तो अब 24-25 साल तक क्यों नी हुयो? तम सोचो, कई शेरिया की भी सगाई नी हुई थी कई? अरे काका जी, शेरिया की तो सगाई हुई गई। अने शेरिया को चार चार बार ब्याव ते हुई गयो। शेरिया को ब्याव चार चार बार को ते हुई गयो। एक बार ते हुयो ब्याव, अने ब्याव की तिथि नजदीक आने लागी ने भी शेरिया का दादाजी चली गया भगवान घरे। तो जब तक होली का छींटा नी पड़े, जब तक ब्याव नी होए, तो दादा फिर ब्याव रुकी गयो उको, अने फिर पाछा लगिन ना निकालिया, जस तस उको ब्याव ते ता करियो, अने फिर उकी माँ की जगह उका सासरे, उकी नाने सासू सांत हुई गयो, तारी के फिर रुकी गयो ब्याव। अब भैया शेरियो तो दन रात जस तस निकाल, अने अबे के अबे तो दो ही जगह निमटी गया बुजुर्ग आदमी ना, अबे तो कई होएगो, अबे तो विधाता के म्हा ब्याव करनु ज पड़ेगो। या सब सोचिन भैया ब्याव तेता कर दिया न शेरिया का बाबूजी ने अच्छी दो तीन घोड़ी कर ली रे क्या, अपनो भी एक के छोरो ने खूब आनंद मंगल से ब्याव करांगा ने टेंट कर लियो ना रवि जायसवाल को। हो भैया ने वहाँ सिपरा स ना फौजी भाई की घोड़ी ना कर ली और दादा ने वहाँ सब उनने तो मामलो जमे लियो, हलवई कर लियो ने। ओहो भैया, आनंद का ठाट से छोरा को ब्याव कराएंगा ने, पत्रिका छपाएंगा ने, यो कराएंगा। अब भैया, कई विधाता के तो कई मालूम, शेरिया का किस्मत में कितरा रोबा है, यो कोरोना आइयो नी, तो उका चक्कर में उको ब्याव फिर कैंसिल, क्योंकि सरकार ने की दियो, ब्याव अभी नी होएगा, अभी ने का खास जिका हल्दा हल्दी लगी गई होय ने, लगिन बदलिया होय, वी दो चार आदमी जैन कर लो यार। तो उका बाबूजी ने उकी बई तो साफ नटी गया कि यार, एक छोरो न खात कद भांजांगा हम, अगर असा कुलड़ी में ब्याव कर ला, कुलड़ी में गोल, कुलड़ी में गोल, तो न तो कोई का मालूम पड़े, न कोई का आने जाने का, तो कई मतलब असा ब्याव करने से। अन भैया शेरिया का मन में तो लड्डू फूटे कि तम तो म्हारे एकला के न खाली म्हार जाजी का हमार दो जना के भेज दो, न हम तो दो ही जैन लाड़ी के ले आएंगे, इतनी परमिशन भी हूँ लेवा। म्हारा यार दोस्त ना के किन कान का से जुगाड़ करीन इतरो कर लूँगा, पर उका घराला माने नी, अन न उका सासराला माने। वे भी कहे कि नी भैया, हम यार, हमारी छोरी को ब्याव धूमधाम से करांगा और एक साल रुकांगा। अबे शेरियो तो कई करे दादा, खाड़ा खोदन फिर भरे, खाड़ा खोदन फिर भरे। उकी बई के जैन कहे के, "बई तू यार म्हा बाबूजी के की दे तो करे दे, म्हा ब्याव यार, दो जना चली जाएंगा, दो जना ने ले आएंगा।" ने उकी बई के दूसरो टेंशन, उकी बई के दूसरो टेंशन, वो बीर, "अरे थारो ब्याव तो कदे भी हुई जागो, पर वे था बाबूजी उना बाजा आला ना के पैसा दिया था, वे बाजा आला पाछा देगा कि नी रे पैसा? ओ वी लेट आला ना के, लाइट वाला ना के अपन ने पैसा दी दिया था, उना लाइट आला ना को कई होएगो मसान का लिया ना, वी देगा कि नी देगा रे पैसा?" और उकी मम्मी का खाली वा भी बयाना का सई का पैसा दिया था, उकी बई को दन रात उना सई बयाना का पैसा में, अन उका बाबूजी अलग आमन धूमन फिरे, वो अलग आमन धूमन फिरे, ने गाम में अलग माहौल चली रियो, सब जगह महिला होण खाए बिगर रह जाए दादा, क्या बिगर बात ही नी करेगी। कई मालूम ये छोरो कई पंचंग में पैदा हुई गयो, इको ब्याव कई मालूम कदे होएगो, कि इको कई होएगो कि नी होए। ने उके याद आए कि यार, उना तारक मेहता का पोपटलाल से नी रह जाऊं रे हूँ। तो दादा, असो माहौल चली रियो, म्हारे मिल्यो, उन म्हा सामने भें भें रोयो, भें भें रोवे के, "यार इंदर दा, तम कई म्हा बाबूजी के समझाई दो यार, ने म्हारे जसा तसा लगिन कराई दो यार।" तो मन्ने की, "दादा देख यार, अबे म्हारी कुण सुने ने, हूँ कई की नी सकतो यार, थारा जसा अरमान है लाड़ी के घर लाने का, असा ज उनका अरमान है कि भैया हम अच्छा संग झालर से ने घोड़ी बाजा से बहू के लावा यार, ने गाम के अच्छो जिमावा ने खूब आनंद मंगल से बहू के लावा। तो अब दोई का अपना अपना सपना है यार, तो तम दोई एडजस्ट कर लो।" अब अने में हूँ भी कई की सकतो हो, तमा हिसाब से कई होनो चाहिए यार। तम भी बताओ ना कमेंट में कि कई रस्तो निकाले बापड़ो शेरियो यार, शेरियो कब तक कुंवारो रहे यार। अने वो घड़ी घड़ी वा ज कविता गावे कि "रे रे म्हारा आवे रे डील में हेरा, रे रे म्हारा माचे रे डील में हेरा, घर का पूत कुंवारा डोले यजमाना के फेरा रे।" अन व्यांड़ी वा लाड़ी बई अलग, लाड़ी बई के अगला वीडियो में फिर लाड़ी बई की कहानी बताऊंगा। व्यांड़ी कई माजरो चली रह्यो, यो वीडियो समझ में आयो, नी आयो, कई हाल चाल है तमारा, तम सगळा से एक बार पुनः हाथ जोड़ी के अनुरोध है कि इना लॉकडाउन को पालन करनो है, घर में रहनो है और कोई से मिलो तो दूरी बने ने मिलनो है, ने हाथ घड़ी घड़ी साबुन से धोना है, अपना मुंडा फुंडा के हाथ नी लगाना है, ने बेफिजूल की जानो नी है दादा ना। कांक जगह भी जाने को मन होय, मनोरंजन को मन होय, यूट्यूब का ऊपर सरकार ने सुविधा कर दी अपना लिए। रामायण है रे, महाभारत है रे, शक्तिमान है रे, ऑफिस ऑफिस है रे, ठीक ठाक चली रहा है। हम मोबाइल ना है और घर हमारा सब बने बने खवाड़ी रहा है ना, हम आनंद झाड़ी रहा है। फिर क्यों बाहर भागना की सोची रहा है। बहुत सारा लोग उन जबरन घूमी रहा है, उनसे यो ज अनुरोध है, सब लॉकडाउन को पालन करो न भगवान प्रभु श्री राम म्हारा सगला इष्ट मित्र ना के स्वस्थ रखे। या ज मनोकामना लेके आपको इंद्र पटेल आपका सामने अगलो वीडियो बहुत जल्दी लेके हाजिर होने वालो है। तब तक का लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।